Hátskwi, shé:kon sewakwé:kon, skennen'kó:wa ken? Ne kí:ken kwah ó:nen'k wa'khenhotonkóhe' ne onkwatshenen'ó:kon kítkit, iotihrhá:re' ne taontakontiiá:ken'ne'. Tá:ts. Shé:kon kítkit, skennen'kó:wa ken? Ken? Hátskwi kó:le'. Ó:, ká:ts. Nió. Ne kí:ken iotihrhá:re' ne akhé:nonte'. Ne kí:ken otsi'nonwenhè:ta. É:so tsi ioné:ka's kí:ken. É:so tahare', tahare'. É:so tsi ioné:ka's thí:ken. Sok nek ne í:kehre' akona'tón:hahse' ostón:ha. Nè:'e aonata'èn:ra, nè:'e aonata'èn:rakon. Ken' nonkwá:ti kí:ken tekontska'hónhkhwa'. Tánon' ne tho ò:ni' tekontska'hónhkhwa'. Sok ken' nonkwá:ti ne ká:ien. Sok ken' nonkwá:ti ò:ni' kontia'tahkarióstha'. É:so tsi ionatshé:iaron ne onkwatshenen'ó:kon kítkit. Iah ki' ni' kwah tewakaterièn:tare' tóka' ionkhitshá:nis, tóka' ni' nek ne ionatshé:iaron, tóka' ni' ok nahò:ten' tekaiéhston. Nek tsi iah ki' kwah ni' tewakaon'wéskwani tsi tho niió:re' ionatshé:iaron. Tho satkáhtho. Iotkà:te' enkheia'tiné:kenhwe'. Tánon' nek ne kèn:tho kahentà:ke tenkontawén:rie'. Enkonnéhsake' ne nahò:ten' enkón:neke'. Tánon' tóka' iah tesatkáhthos nòn:wa eh niiotiié:ren thí:ken. Teiotinákhon akwé:kon ne tho. Ne ki' ne ioiánere' wáhi ne onkwahentà:ke ne kèn:tho nà:kon nonkwá:ti. Ne ki' ne ioiánere' ne aorihwà:ke. Ne tsi sénha á:se' ensewatón:ni' wáhi. Onkwatshé:nen kítkit iohnekì:ren. Ó:, akì:ron' wa'kahnekì:ra'. É:so wa'kahnekì:ra' ne tsi é:so wa'onia'táthen'. Nó:nen átste ne aonata'èn:rakon kón:ne's. Nó:nen kèn:tho kahentà:ke kón:ne's. Iotkà:te' enkón:neke' kí:ken óhonte', kí:ken ónerahte'.